ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍ ଆଉ ଗୁଡ୍ ଆଫ୍ଟରନୁନ୍। ଇହାଦେ ଟାଇମ୍ ହଉଛେ 1:30 ଆଉ ଖାନା ପିନା ମୋର୍ ସରିଗଲାନ। ସମସ୍ତଙ୍କୁ ମୋର୍ ଜୁହାର, ଛୋଟ୍ ମାନଙ୍କୁ ବହୁତ ସାରା ପ୍ୟାର ଆଉ ଆଶୀର୍ବାଦ। ତ ଆଏଜ୍ କା ମୁଇଁ ଆପଣମାନକର୍ ସାଙ୍ଗେ କିନି ସାବିତ୍ରୀ ବ୍ରତ ଲାଗି କିଛିଟା କହେବାର୍ କେ ଚାହୁଁଛେଁ, ମାନେ କି ସାବିତ୍ରୀ ବ୍ରତ ବିଷୟ ଥି କିଛି କହେବାର୍ କେ ଚାହୁଁଛେଁ। ଆଉ ଇଥି କାଁ କାଣା ଲାଗ୍ସି, କେନ୍ତା କେନ୍ତା କରି ଉପାସ୍ କରସନ୍, ସେଟା ବି ବତାମି। ଆପଣମାନେ କହିଥିଲେ ମତେ କି ଦିଦି ବତାବେ ବୋଲିକରି, ତ ମୁଇଁ ଭାବଲି ଚାଲ ଆଜିର୍ ଭିଡ଼ିଓଟା ଆମେ ଇ ବାବଦରେ ହିଁ କରୁଁ ବୋଲି। ତ ଇଟା କରବାର୍ ଆଗରୁ କିନି, ଷ୍ଟାର୍ଟ କରବାର୍ ଆଗରୁ ଇଥିର୍ ବିଷୟରେ ମୁଇଁ କାହାନୀଟେ ବତଉଛେଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ। ଆଉ ଇ ବ୍ରତ କିନି ଯେତ୍କି ବି ସଧବା ନାରୀ ଅଛନ୍, ସମସ୍ତେ କରିପାରବେ। ଯାହାର ଶଙ୍ଖା, ଚୁଡ଼ି, ସିନ୍ଦୁର ଅଛେ, ସେ କରିପାରବା। ଆଉ ତ ଚାଲ ଆଜିର୍ କାହାନୀଟା ବତାମି ମୁଇଁ କି ଆମେ ସାବିତ୍ରୀ ବ୍ରତ କାଁଜେ କର୍ମା। ତ ଚାଲ ଷ୍ଟାର୍ଟ କର୍ମା ଇ କାହାନୀକେ। ତ ଗୁଟେ ରାଏଜ୍ରେ ଗୁଟେ ରାଜା ଥିସନ୍। ଗୁଟେ ରାଏଜ୍ରେ ନାଇଁ, ଭଦ୍ର ରାଏଜ୍ରେ ଅଶ୍ୱପତି ବୋଲିକରି ଗୁଟେ ରାଜାଟେ ଥିସନ୍। ତାଙ୍କର୍ ଛୁଆ ପିଲା ନାଇଁ ଥାଏ, ସେ ବହୁତ ଦୁଖୀ ଥିସନ୍ କି ମୋର୍ ଛୁଆ ପିଲା ନାଇଁନ, ସନ୍ତାନ ନାଇଁନ ବୋଲିକରି। ତ ସେ ବ୍ରାହ୍ମଣକେ ଡକାସନ୍ ଆଉ କହେସନ୍ କି ଦେଖ ବ୍ରାହ୍ମଣ ଦେବତା, ଆଉ ଆମର୍ ସବୁ କିଛି ଭଗବାନ ସବୁ ଦେଇଛେ, ହେଲେ ଆମକୁ ଛୁଆ ପିଲା ଗୁଟେ ନାଇଁ ଦେଇ, ଯେନ୍ଥିର୍ ଲାଗି କି ଆମେ ବହୁତ ଦୁଖୀ ଅଛୁଁ। ଆଉ ତମେ କିଛି ଗୁଟେ ଉପାୟ କର, ଯେନ୍ ଦ୍ୱାରା କି ଆମକୁ ଛୁଆ ପିଲାଟେ ହେବା ବୋଲିକରି। ତ ବ୍ରାହ୍ମଣ କହେସନ୍ ଯେ ତମକୁ ଛୁଆ ତ ହେବା, ହେଲେ ତୁମର ଭାଗ୍ୟରେ ଗୁଟେ ଝି'ଟେ ଅଛେ, ହେଲା, ଝି ଲିଖା ହେଇଛେ କି ତମକୁ ଝି'ଟେ ହେବା, ଆଉ ସେ ଝି'ଟା ବି 12 ବରଷ ହେଲେ ବିଧବା ହେଇଯିବା ବୋଲିକରି। ତ ରାଜା ଟିକେ ଦୁଖୀ ହେଇଯାଏସନ୍ କି ମୋର୍ ଝି'ଟେ ହେବା, ଆଉ ସେ ଫେର୍ ଝି'ଟେ ଦେଇକରି ପୁଅଟେ ହେଲେ ପାଏତି, ଲେକିନ୍ ସେଟା ବି ଯଦି ମୋର୍ ନା ରହେବା ହେଲେ ମୋର୍ ବଂଶ ଆଉ କେନୁ ରହେବା ବୋଲିକରି ଟିକେ ଦୁଖୀ ହେଇଯାଏସନ୍। ଫିର୍ ବି ସେ କହେସନ୍, ଠିକ୍ ଅଛେ, ଚାଲ, ଆଉ କିଛି ଗୁଟେ ଉପାୟ କର ଯେନ୍ ଦ୍ୱାରା ମତେ ଝି'ଟେ ହେଲେ ହଉ ବୋଲିକରି। ତାପରେ କିନି ବ୍ରାହ୍ମଣ ପୂଜା ପାଠ, କେତେ ପ୍ରକାର ଯଜ୍ଞ, କେତେ ପ୍ରକାର ଦାନ ଦକ୍ଷିଣା ଦେଇକିରି ତାପରେ କିନି ରାଜାର କନ୍ୟା ଯେନ୍ ରାନୀ, ସେ କିନି ଗର୍ଭବତୀ ହେସନ୍। ଆଉ ତାଙ୍କ 9 ମାସ୍ ଥି ତାଙ୍କୁ ଗୁଟେ ଝି'ଟେ ଜନମ୍ ହେସି। ଆଉ ସେ ଝି'ର ନାଁ ସେମାନେ ରଖ୍ସନ୍ ସାବିତ୍ରୀ, ତାର୍ ନାଁ ଥିସି ସାବିତ୍ରୀ ବୋଲିକରି। ବ୍ରାହ୍ମଣ କହେସନ୍ କି ପାର୍ବତୀ ମା'ର ଗୁଟେ ବ୍ରତଟେ ଆଏସି, ଯେନ୍ଟା କି ବଟ୍ ଅମାବାସ୍ୟାରେ ହେସି। ତ ତାହାଙ୍କୁ କହେବ ଯେ ସେଟାକେ ସେ ରଖ୍ବା ବୋଲିକରି, ମାନେ ଉପାସ କରବା, ପୂଜା ପାଠ କରବା ପାର୍ବତୀ ମା'କେ କହିକିରି। ତ ରାଜା ତାହାକେ କହିଥିସନ୍ କି ବେଟା, ଏନ୍ତା ଏନ୍ତା ପୂଜା ପାଠ କରବୁ ବୋଲିକରି। ତ ସାବିତ୍ରୀ ନେଇକେ ସେ ପୂଜାକେ କରୁଥିସନ୍, ଯେନ୍ ପାର୍ବତୀର ପୂଜାଟା, ବଟ୍ ଅମାବାସ୍ୟା ପୂଜା ବୋଲିକରି। ତ ବସ୍, ଆଉ ତାପରେ ଟିକେ ସାବିତ୍ରୀ ଟିକେ ବଡ଼୍ ହେସନ୍ ବେଲେ ତାକର୍ ବିହା ହେଇଯାଏସି, ହେଲା। ତାକର୍ ବିହା ହେଇଯାଏସି, ଆଉ ସେ ଯାହାକେ ବିହା ହେସନ୍ ତାକର୍ ନାଁ ଥିସି ସତ୍ୟବାନ। ଆଉ ଦୁହି ଲୋକ ବଢ଼ିଆଁ ଚଲୁଥିସନ୍। ସତ୍ୟବାନର ଯେନ୍ ମା ବାପା, ସାବିତ୍ରୀର ଯେନ୍ ଶାଶ୍ ଶ୍ୱଶୁର୍, ସେମାନେ ଦୁହି ଲୋକ କଣା କାଣି ଥିସନ୍। ତାଙ୍କର୍ ଆଖି ନା ଦିଖୁଥାଏ। ତ ସେ ବହୁତ୍ ସେବା କରସନ୍ ତାକର୍, ସେ ବହୁତ୍ଟେ ସେବା କରସନ୍। ଆଉ ସାବିତ୍ରୀ ନିଜେ ଜାନିଥିସନ୍ କି ମୁଇଁ 12 ବରଷ ଥି ବିଧବା ହେମି ବୋଲିକରି। ସେ ନିଜେ ବି ଜାନିଥିସନ୍ କି ମୁଇଁ 12 ବରଷ ହେବା ହେଲେ ମୁଇଁ ବିଧବା ହେଇଯିମି ବୋଲିକରି। ତ ଯେନ୍ ଦିନେ ସେ ସତ୍ୟବାନ ନେଇକେ ସେ ଯାଉଥିସନ୍ ଜଙ୍ଗଲକେ, କାଠ୍ କାଁକାଟା କାଟିକିରି ଆନସନ୍। ତ ସେଟା ତାକର୍ କାମ୍ ଥିସି। ତ ସେ ଯାଇକିରି ହେନ୍ତା କାଠ୍ କାଁକାଟା ମାନେ ଜଙ୍ଗଲନୁ କାଟିକିରି ଆନୁଥିସନ୍। ତ ଯେନ୍ ଦିନେ ସାବିତ୍ରୀକେ 12 ବରଷ ହେସି, ସେ ଦିନ ସାବିତ୍ରୀ କହେସି ସତ୍ୟବାନକେ କି ଆଏଜ୍ କା ମୁଇଁ ତମର୍ ସାଙ୍ଗେ ଯିମି ଜଙ୍ଗଲ। ଆଏଜ୍ ମୁଇଁ ଜଙ୍ଗଲ ଯିମି, ତମର୍ ସାଙ୍ଗେ ଯିମି ଆଉ ବୁଲି ଆଏମି ଘାଏ, ଜଙ୍ଗଲ ଦେଖି ଆଏମି ବଲସି। ଜୁହାର କରିକିରି କହେସି। ବେଲେ ସତ୍ୟବାନ କହେସନ୍, ତୁଇ ଯଦି ଜଙ୍ଗଲ ଯିବୁ ବେଲେ ମୋର୍ ମା ବାପାର ସେବା କିଏ କରବା? ବେଲେ ସେ କହେସନ୍, ଯଦି ମୋର୍ ମା ବାପା ହଁ କହେବେ କି ହଁ ତୁଇ ଯା କହେବେ, ବେଲେ ମୁଇଁ ତତେ ନେମି। ଆଉ ମୋର୍ ମା ବାପାକେ ତୁଇ ଆଗ୍ଲି ଆଜ୍ଞା ମାଙ୍ଗ, ମାନେ ମୋର୍ ମା ବାପାକେ ଆଗ୍ଲି ପଚରା କି ତୁଇ ଜଙ୍ଗଲ ଯିମି ବୋଲୁଛୁ ଟା ବଲସନ୍। ବେଲେ ସାବିତ୍ରୀ ଯିସନ୍ ତାକର୍ ଶାଶ୍ ଶ୍ୱଶୁର୍ ପାଖ୍କେ ଆଉ କହେସନ୍ କି ମୁଇଁ ଟିକେ ଜଙ୍ଗଲ ଆଡ଼ୁ ବୁଲି ଆସ୍ମି ବୋଲଛେଁ, ଯଦି ଆଜ୍ଞା ଦେବେ ବେଲେ କହିକିରି। ତ ତାକର୍ ଶାଶ୍ ଶ୍ୱଶୁର୍ କହେସନ୍, ହଁ ସିନେ, ଯା ବୁଲି ଆଏବୁ, ବଢ଼ିଆଁ ସେ ବୁଲି ଚାଲି ଆଏବୁ ଟିକେ ବୋଲିକିରି। ତ ସାବିତ୍ରୀ ଖୁସ୍ ହେଇଯାଏସନ୍ ଆଉ ଏତ୍କେ ସାବିତ୍ରୀ ସତ୍ୟବାନ ଦୁହି ଲୋକ ଜଙ୍ଗଲ ଯାଏସନ୍। ଜଙ୍ଗଲ ଯାଏସନ୍ ବେଲେ କିନି ସତ୍ୟବାନ କାଠ୍ କାଟ୍ସନ୍, ସାବିତ୍ରୀ ବି ଧରି ଧୁରା କାଁକାଡ଼ା କରି ଲାଗସନ୍। ବେଲେ କିନି ଟିକେ ଯାଏସି ଆଉ ସାବିତ୍ରୀକେ କହେସନ୍ ସତ୍ୟବାନ କି ମୁଇଁ ଯାଏସିଁ ଘାଏ ଢଲଗିମି, ଆଉ ତୁମେ କାଠ କାଟୁଥ ଆଉ ସଙ୍କୁଲୁଥ, ମୁଇଁ ଯାଉଛେଁ ଟିକେ ଢଲଗିମି ବୋଲିକରି। ବେଲେ ସାବିତ୍ରୀ କହେସନ୍, ହଁ, ସେନେ ଯଅ, ତୁମେ ଢଲଗ, ଆଉ ମୁଇଁ ଇଟା ମାନଙ୍କୁ ରଖିଦେସିଁ ବୋଲିକରି। କାଠ ଖୁଣ୍ଟ ମାନଙ୍କୁ ମୁଇଁ ରଖି ନଉଛେଁ, ତୁମେ ଢଲଗିବ ଯଅ ବଲସନ୍। ବେଲେ ହଁ କହେସନ୍, ଆଉ ସତ୍ୟବାନ ଯାଇକରି ଢଲଗିସନ୍ ଗୁଟେ ଗଛ ତଲେ, ଯେନ୍ ଗଛେ ପୁରା ଛାୟା ଥିସି ସେ ଗଛଟା, ହେଲା, ହେନ ଢଲଗିସନ୍। ବେଲେ ସେ ଗଛେ କିନି ସାପ୍ ଥିସି, ସାପ୍ ସେନ ବସା ବାନ୍ଧିଥିସି। ତ ଟିକେ ଯିସି କି କିନି ସାପ୍ ଆଏସି ଆଉ କିନି ସତ୍ୟବାନକେ ଚାବି ଦେସି, ହେଲା। ଚାବି ଦେସି ବେଲେ କିନି ସାବିତ୍ରୀ ଦୌଡ଼ିତେ ଆଏସନ୍ ଆଉ କିନି ସତ୍ୟବାନ ମରି ଯାଏସନ୍ ହେଇନେନ। ଆଉ ତାପରେ ସାବିତ୍ରୀ ଦୌଡ଼ିତେ ଆଏସନ୍ ଆଉ ଦେଖସନ୍, କେନ୍ତା ହେଲା, କାଣା ହେଲା ବୋଲସନ୍। ତାପରେ କିନି ତାକର୍ କୁଲେ ରଖସନ୍ ସତ୍ୟବାନକେ ଆଉ ବହୁତ୍ ଟେ କାନ୍ଦସନ୍, ବହୁତ୍ ଟେ କାନ୍ଦସନ୍। ବେଲେ ଯେତେବେଲେ ସେ କାନ୍ଦୁଥିସନ୍, ସେତ୍କି ବେଲେ ସେ ଆଡ଼ୁ ହେଇକିରି ଶିବ ପାର୍ବତୀ ଯାଉଥିସନ୍ ଭ୍ରମଣ କରବାର୍ ଲାଗି। ତ ଯାଏସନ୍ ବେଲେ ସେ କିନି ଦୌଡ଼ି ଦୌଡ଼ି ଯାଏସନ୍ ଆଉ ଶିବ ପାର୍ବତୀ ଗୋଡ଼ ମାନଙ୍କୁ ଧରି ପକାସନ୍, ଗୋଡ଼ ହାତ ଯୁଡ଼ିକିରି କହେସନ୍ କି ମୋର୍ ସ୍ୱାମୀ ଦେଖ, ମୋର୍ ସ୍ୱାମୀକେ ଜିନ୍ଦା କରିଦିଅ, ତାକର୍ ଜୀବନକେ ଫେରେଇ ଦିଅ, ମୋର୍ ସ୍ୱାମୀ ମରି ଯାଇଛନ୍ ଆଉ ତାଙ୍କର୍ ବିନା ମୁଇଁ ରହି ନା ପାରେଁ, ଆଉ ମୋର୍ ସ୍ୱାମୀକେ ଜିନ୍ଦା କରିଦିଅ ବୋଲିକିରି ତାଙ୍କୁ ବହୁତ୍ ଟେ ଗୋଡ଼ ହାତ ଧରସନ୍। ବେଲେ ଶିବ ପାର୍ବତୀ କହେସନ୍ ଯେ, ତୁଇ ଯଦି ପାର୍ବତୀ ବଟ୍ ଅମାବାସ୍ୟାର ଉପାସ କରବୁ ବେଲେ ତୋର୍ ସ୍ୱାମୀର ଜୀବନ ଫିର୍ ସେ ଫେରି ଆସ୍ବା। ତୁଇ ବଟ୍ ସାବିତ୍ରୀର ପୂଜା କର୍, ଦେଖବୁ ତୋର୍ ବର୍ ଫେର୍ ତୋର୍ ନିକେ ପଲେଇ ଆସ୍ବା କହିକିରି। ତ ସେ କହେସନ୍, ହଁ, ମୁଇଁ କର୍ମି ବଲସନ୍। ଆଉ କିଛି ସେ ପୂଜା କରସନ୍, ଆଉ ପୂଜା କରସନ୍ ବେଲେ ଠିକ୍ ସେ ଟାଇମ୍ ଥି କିନି, ଧର୍ମରାଜ ଯେନ୍ଟା କି ଆମର୍ ଯମରାଜା, ଯିଏ କି ତାଙ୍କର୍ ସ୍ୱାମୀର, ତାଙ୍କର୍ ବର୍ର ତାକର୍ ଜୀବନକେ ନେଇକିରି ଯଉଥିସନ୍, ବେଲେ କିନି ସାବିତ୍ରୀ କିନି ତାକର୍ ପଛ୍ ପଛ୍ ଦୌଡ଼ାସନ୍ ଆଉ କହେସନ୍ କି ମୋର୍ ବର୍ର ଜୀବନକେ ଦେଇଦିଅ, ମତେ ୱାପସ୍ ଦେଇଦିଅ, ଆଉ ମୁଇଁ କେନ୍ତା କରି ରହେମି ତାକର୍ ବିନା, ଆଉ ତୁମେ ତାଙ୍କୁ ନାଇଁ ନିଅ, ଆଉ ତାଙ୍କୁ ଜୀବଦାନ ଦେଇଦିଅ ବଲିକରି। ତ ଯମରାଜା କହେସନ୍, ହେଟା ନିୟମ ନୁହେଁ ଆମର୍, ଆଉ ଯାହାର୍ ଯେତ୍କି ଦିନେ ଯିବାର୍ ଥିସି ଯିସି, ଆଉ ହେଟା ମୁଇଁ ତାର୍ ଖିଲାପ୍ କିଛି କରି ନା ପାରେଁ। ଆମର୍ ସେଟା ପ୍ରକୃତି ଏ, ଆମର୍ ସେଟା ଚଲିଛେ, ଆମେ ଯାହାର୍ ଯେତ୍କି ବେଲେ ଟାଇମ୍ ଥିସି ଆମେ ତାହାକେ ନେସୁଁ। ତ ସେ କହେସି, ନାଇଁ, ଆଉ ମୁଇଁ ନାଇଁ ଯେଇ ଦିଏଁ ତମକୁ, ଆଉ ମୋର୍ ବର୍କେ ଜବ୍ ତକ୍ ତମେ ନାଇଁ ଦେବ ମତେ, ମୁଇଁ ତମକୁ ଯେଇ ନାଇଁ ଦିଏଁ ବଲସି। ତ ସେ ତାକର୍ ପଛ୍ ପଛ୍ ଦୌଡ଼ାସି, ହେଲା, ସାବିତ୍ରୀ ତାକର୍ ପଛ୍ ପଛ୍ ଦୌଡ଼ାସି। ତ ସେ ଅଧା ଦୂର୍ ଯିସନ୍ ଆଉ ଦେଖସନ୍, ମୁଡ଼ିକରି ଦେଖସନ୍, ବେଲେ ଦେଖସନ୍ ଯେ ସାବିତ୍ରୀ ଆଉଥିସି। ତ ସେ କହେସନ୍, ଠିକ୍ ଅଛେ, ତୁଇ କିଛିଟା ବରଦାନ ମାଙ୍ଗ ମତେ, ମୁଇଁ ତାର୍ ବଦଲା, ତୋର୍ ବରର୍ ଜୀବନର ବଦଲା ହେ ସବୁ ଜିନିଷ୍ ପଛେ ଦେଇଦେମି, ହେଲେ ତୋର୍ ବରର୍ ଜୀବନ ଦେଇ ନା ପାରେ। ବେଲେ ସେ କହେସି, ଠିକ୍ ଅଛେ, ମୋର୍ ମା ବାପା ଯେନ୍ ଅଛନ୍, ତାଙ୍କୁ ପୁତ୍ର ଦାନ ଦିଅ। ପୁତ୍ର ମାନେ ସେ ନିଃସନ୍ତାନ ଆନ୍, ମୁଇଁ ଖାଲି ତାକର୍ ଗୁଟେ ଝି ଆଏ, ତାଙ୍କର୍ ବଂଶ ନାଇଁନ, ଆଉ ତୁମେ ତାଙ୍କୁ ପୁତ୍ର ଦିଅ, ସନ୍ତାନ ଦିଅ। ତ ସେ କହେସି, ତଥାସ୍ତୁ କହିକିରି ତାପରେ ଫେର୍ ପଲାସି, ହେଲା, ଜୀବନ ଧରିକିରି ଫେର୍ ପଲଉଥିସି। ବେଲେ ଫେର୍ ଟିକେ ଯିସି କି ଦେଖ୍ସି ଲେହେଁଟି କରି ଯାଇକିନି ତାର୍ ସାବିତ୍ରୀ ଫେର୍ ପଛ୍ ପଛ୍ କି ଯାଉଥିସି। ବେଲେ ସେ କହେସି, ଫେର୍ କାଁ ହେଲା କହେସି। ବେଲେ, ମୋର୍ ଶାଶ୍ ଶ୍ୱଶୁର୍ କଣା କାଣି ଆନ୍ ଆଉ ତାଙ୍କୁ ଚକ୍ଷୁଦାନ ଦିଅ କହେସି। କହେସି, ହଁ, ଠିକ୍ ଅଛେ, ତଥାସ୍ତୁ କହେସି। ତାପରେ ଫେର୍ ଯମରାଜା ପଲଉଥିସି, ହେଁ। ବେଲେ ଫେର୍ ଦେଖ୍ସି ପଛଆଡ଼େ ଯେ, ଦେଖ୍ସି ଯେ ଫେର୍ ଆଉଥିସି ସାବିତ୍ରୀ। ବେଲେ ସେ କହେସି, ହେତ୍କି ଜିନିଷ୍ ତ ଦେଲି ନ, ଫେର୍ କାଣା ଚାହୁଁଛୁ କହ, ଫେର୍ ଆଉ ବରଦାନ ମାଙ୍ଗ କହେସି। ବେଲେ ସେ କହେସି, ମୁଇଁ 100ଟା ପୁତ୍ର ଜନମ୍ କରବି, ହେ ବରଦାନ ଦିଅ ମତେ କହେସି। ବେଲେ ସେ କହେସି, ହଁ, ଚାଲ୍, ହେଟା ବି ଦେଲି, ତଥାସ୍ତୁ କହେସି, ହେଁ। ଆଉ ଫେର୍ ପଲଉଥିସି, ବେଲେ ଫେର୍ ସାବିତ୍ରୀକେ ଦେଖ୍ସି, ଫେର୍ ଆଉଥିସି। ବେଲେ ସେ କହେସି, ଏଥର କାଁ ହେଲା ବୋଲ୍ସି। ବେଲେ ତମେ ତ ଧର୍ମରାଜ କହେଲ କି ମୁଇଁ ତତେ 100ଟା ପୁତ୍ର ଜନମ୍ ହେବା ବୋଲିକିରି ତୁମେ ମତେ ଯେନ୍ ବରଦାନ ଦେଇଛ, ମୋର୍ ପତି ବିନା ତ ମୋର୍ ପୁତ୍ର ଜନମ୍ କେନୁ ହେବା, ମୁଇଁ ମୋର୍ ପତି ବିନା ମୁଇଁ ମା କେନ୍ତା କରି ବନବି କହେସି। ବେଲେ ସେ କହେସି, ପୁରା ସେ ସେନ୍ତା ହେଇଯାଏସି, ଆଉ ସେ କହେସି, ଆଏଜ୍ ମୁଇଁ ତୋର୍ ଲେଖେ ସତୀ ସାବିତ୍ରୀନୁ ମୁଇଁ ଆଏଜ୍ ହାରିଗଲି, ଆଉ ମୁଇଁ ନିଜେ ନ ମୋର୍ ଲାଗି, ମାନେ ମୁଇଁ ନିଜେ ନ ମୋର୍ ଜାଲ୍ ଥି ଫସିଗଲି, ଆଉ ମୁଇଁ ତୋର୍ ପତିକେ, ତୋର୍ ସ୍ୱାମୀର ଜୀବନ ମୁଇଁ ଦାନ ଦେଇଦେଲି, ତୋର୍ ସ୍ୱାମୀର ଜୀବନକେ ମୁଇଁ ତତେ ଫେରେଇ ଦେଲି, ତୁଇ ଯା, ବଢ଼ିଆ ସେ ହସି ଖୁସି କରି ରହେବୁ ବଲସି। ଆଉ ଯମରାଜା ତାପରେ ତାର୍ ଯେନ୍ ଜୀବନ ନେଇକିରି ପଲଉଥିସି, ସେଟାକେ ଫେର୍ ଦେଇଦେସି, ତାର୍ ଭଗବାନ ଦେଇଦେସନ୍ ସେଟାକେ, ଯମରାଜା ଦେଇଦେସନ୍ ସାବିତ୍ରୀକେ। ତ ସେ ସାବିତ୍ରୀ ଫେର୍ ଘୁଚି ଆଏସି ଆଉ ଦେଖ୍ସି ଯେ ତାର୍ ବର୍ ଉଠ୍ସି ଆଉ କହେସି ସାବିତ୍ରୀକେ କି ମୁଇଁ ଶୁଇ ପଡ଼ିଥିଲି, ମତେ ତୁମେ ନା ଉଠାଲ ବଲସି। ବେଲେ ହଁ, ମୁଇଁ ଭାବଲି କି ତୁମେ ଘାଏ ଆରାମ କର ବୋଲିକରି, ଆଉ ହେଥିଲାଗି ନା ଉଠାଲି ବଲସି। ଆଉ ଏଥର ଦୁଇଟା କାଠ ଖୁଣ୍ଟ ଧରସନ୍ ଆଉ ଘରକେ ଯାଏସନ୍। ଘରକେ ଯାଏସନ୍, ଦେଖସନ୍ ଯେ ତାର୍ ମା ବାପା ସବକର୍ ଆଁଖି ଥିସି, ହେଲା, ସଭେ ଦେଖୁଥିସନ୍, ଯେନ୍ ମାନେ କି କଣା କାଣି ଥିସନ୍। ତାର୍ ମା ବୁଆ ଘରର୍ ବି ସବୁ ଠିକ୍ ହେଇଯାଏସି, ତାଙ୍କୁ ଗୁଟେ ପୁତ୍ର ସନ୍ତାନ ମିଲସି। ତ ଏନ୍ତା କରିକିରି ସାବିତ୍ରୀ ଯମରାଜାନୁ ତାର୍ ବରର୍ ଜୀବନକେ ମାଗି ଆନିଥିସି। ତ ଇଟା ହଉଛେ ସେ କାହାନୀ। ଆଉ ଇଟା କିନି ନାଇକେଁ ଜଙ୍ଗଲନେ ସାବିତ୍ରୀ କରିଥିଲେ, ଆଉ ଜଙ୍ଗଲରେ ଯାହା ଫଲ୍ ମିଲସି, ସେଟା ଖାଇକିରି କରିଥିଲେ। ତ ସେଥିର୍ ଲାଗି ଇ ବ୍ରତରେ କିନି ଭାତ୍, ଦାଏଲ୍, ତୁନ୍, ତରକାରୀ, ଯେନ୍ତା କି ସିଝାଲା ଜିନିଷ୍ କିଛି ନା ଖାନ୍। ଖାଲି ଜଙ୍ଗଲରେ ଚାର୍, କେନ୍ଦୁ, ତାଲ୍, ଆଉ ବି କେତେ ଦରବ୍ ମିଲୁଛେ, ଲିଚୁ, କାଁକଡ଼ା, ମାନେ ଯେତ୍କି, 21-22 ପ୍ରକାରର ଫଲମୂଲ୍ ଇଥି ଲାଗ୍ସି କହେସନ୍, ଲେକିନ୍ ଯାହାନ ଯେତ୍କି ହେସି ସେ ହେତ୍କି କରସି। ଆମ୍ ହେଲା, ଜାମ୍ ହେଲା, କେନ୍ଦୁ ହେଲା, ଚାର୍ ହେଲା, ଇ ସବୁ ଜିନିଷ୍ ଥି ଇ ପୂଜାକେ କରସନ୍। ଆଉ ସକାଲୁ ଉଠିକିରି ଗାଧି ବୁଡ଼ିକିରି ଯିଏ ପହେଲା ପୂଜା କରବା, ଯିଏ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଷ୍ଟାର୍ଟିଂ କରବା, ନୂଆ ନୂଆ ବିହା ହେଲା ମାନେ ଯେନ୍ ଷ୍ଟାର୍ଟିଂ କରସନ୍, ସେମାନେ କିନି ସଂକଳ୍ପ କରସନ୍। ନଡ଼ିଆଟେ କାକାଟେ କରିକିରି କିନି ବ୍ରାହ୍ମଣ ହିଁ ସଂକଳ୍ପ କରାସି ତାଙ୍କୁ, ଯେନ୍ ସାବିତ୍ରୀ ବ୍ରତ କରୁଥିସନ୍ ସେନ୍କେ। ଆଉ କାଁ କହେସନ୍ ଯେ, ଯିଏ ପହେଲା କରସି ସେ ତାକେ ମା ଘର୍ ଆଡ଼ୁ ଆଏସି ସବୁ ଜିନିଷ୍, ଯେନ୍ଟା କି ଚୁଡ଼ି, ସିନ୍ଦୁର, ଅଲତା, କଜଲ, ସାୟା, ବ୍ଲାଉଜ୍, ଯାହା ଯାହା ବି ଲାଗ୍ସି ଗୁଟେ ସାଧବା ନାରୀର ଯେନ୍ଟା ବି ସିଙ୍ଗାର୍ ଏ, ସେଟା କିନି ସବୁ ମା ଘରୁ ଆଏସି। ପହେଲା ଷ୍ଟାର୍ଟିଂ ଥି ଯିଏ କରବା, ଆଉ ସେକେଣ୍ଡରୁ ନିଜେ ନିଜେ ଘିନିକିରି ବି କରସନ୍। ତ ସମସ୍ତେ ଜାନିଛନ୍, ଫିର୍ ବି କିନି ଗୁଟେ ଦୁଇଟା ଲୋକ୍ ଯେନ୍ ନାଇଁ ଜାନି, ମୁଇଁ ତାକର୍ ଲାଗି କହି ଦଉଛେଁ ଇଟା। ଆଉ ତାପରେ ନେଇକେ ଏନ୍ତା କରିକିରି କରସନ୍। ଆଉ ସକାଲୁ ଲି ଉଠିକିରି ଗାଧି ବୁଡ଼ିକିରି ମୁଡ଼୍ କାନ୍ ଛଡ଼େଇକରି ତୁମର୍ ଯେନ୍ଟା ବି କବାର୍ ଥିବା ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ଯାହା ବି କରି ପକାବେ। ଆଉ ତାପରେ କିନି କରି ପକାବେ, ତାପରେ ତୁମର୍ ଯୁଗାଡ଼ ପାତି କରବେ, ଯେନ୍ତା କି ସଏଲତା, ଅଗରବତୀ, ଜାଗର, ସବୁ ଯାହା ଯାହା। ଆଉ 21ଟା ଠାନେ ଫଲ୍ ମୂଲ୍, ସବୁ ପ୍ରକାରର ଫଲ୍ ମୂଲ୍ 21ଟା ଠାନେ ବାଢ଼ବେ। ସବୁଥି ଗୁଟେ ଚକ୍ନିଥି ସବୁ ପ୍ରକାରର ଫଲ୍ ମୂଲ୍ ଖଣ୍ଡେ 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 କରି 21ଟା କରବେ। 21ଟା ନା ହେଲେ ବି ଯେତ୍କିଟା ଥିବା ଆପଣଙ୍କର୍ ନ ହେତ୍କିଟା କରବେ। ଆଉ ତାପରେ ସବୁକେ 21 ପ୍ରକାରର ଡାଲବେ। ଆଉ ତାପରେ କିନି ସଲତା, ଅଗରବତୀ ସବୁ ହେନ୍ତା ନେବେ। ଯାହାନେ ସାବିତ୍ରୀ ଆଉ ସତ୍ୟବାନ ମୂର୍ତ୍ତି ଅଛେ, ସେମାନେ ତ ମୂର୍ତ୍ତି ନେବେ। ଆଉ ଯାହାନ ମୂର୍ତ୍ତି ନାଇନ, ସେମାନେ ହଲ୍‌ଦିକେ କିନି ଗୁଲି କରି, ଗୁଲି କରି ମାନେ ହଲ୍‌ଦିକେ ଢିଣା ଢିଣା କରିକିରି ଯୁଡ଼େ ଗୋଲ୍ କରବେ, ଯେନ୍ଟା କି ସାବିତ୍ରୀ ଆଉ ସତ୍ୟବାନ ମାନିକରି ସେଟାକେ ରଖବେ। ତ ଏନ୍ତା କରିକିରି ଇ ପୂଜାକେ କରସନ୍। ଆଉ ହଲ୍‌ଦି ଗଏଁଠ୍ ଧରସନ୍, ସାତ୍ଟା ହଉ, 11ଟା ହଉ, ପାଞ୍ଚଟା ହଉ, ଯେତେଟା ବି। ଆଉ ସେ ହଲ୍‌ଦି ଗଏଁଠ୍ ଯେତେବେଲେ ବରଗଛେ ବେଢ଼ା ବୁଲସନ୍, ଦୁଇ ଚାର୍ଟା ମାଏଝି ଥିକିରି ବେଢ଼ା ବୁଲସନ୍, ହେଲା, ଡୋର୍ ଧରିକିରି, ତ ସେତ୍କି ବେଲେ ସେ ହଲ୍‌ଦି ଗୁଟେ ଗୁଟେକେ ଦେସନ୍ ଗନବାର୍ ଲାଗି। ଆଉ ଗୁଟେ କାଣା କହେମି କହୁଥିଲି, ଯିଏ ହେନ୍ତା ବାହାରେ କରି ନା ପାରବାର୍, ଯେନ୍ତା କି ଗାଁ ଗହଲି, ଆମେ ଯେନ୍ତା ଗାଁ ଥି ଅଛୁଁ, ଶାଶ୍ ଘରେ ଅଛୁଁ, ତ ଇନ ଆମର୍ ବହୁତ୍‌ଟେ ଲୋକ୍ କରସନ୍, ତ ଆମେ ମିଶିକିରି କରସୁଁ। ତ ଯିଏ ଯେନ୍ତା ବାହାରେ ଅଛେ, ଆମେରିକା, ଦିଲ୍ଲୀ, ମୁମ୍ବାଇ, ହେନ୍ତା ଜାଗା ମାନକେ, ତ ଯଦି ହେନ୍ତା ଜାଗା ମାନକେ କେହି ନା କରବାର୍ ବେଲେ, ଆପଣମାନେ ନିଜେ ଘରେ କିନି ପୂଜାଟେ କରିପାରବେ। ସବୁ ଜିନିଷ୍ ହେନ୍ତା ଯୁଗାଡ଼ କରିକିରି ବସ୍ ଘରେ ଶିବ ପାର୍ବତୀ ରଖିକିରି କିନି ପୂଜା ବି କରିପାରବେ। ଆଉ ଯାହାନ ସମ୍ଭବ ହେବା ସେ ବରଡାଲ୍ ଗୁଟେ ବି ଆନିକରି ଗମଲା ଥି ଜଗେଇକରି ସେ ବରଡାଲେ ବି କିନି ସାତ ଭାଉଁର୍ ସୂତା ଗୁରେଇକରି ପୂଜା କରବା। ହଲ୍‌ଦି ରଖିକରି, ହଲ୍‌ଦି ଆଉ ସେ ଗୁଟା ଗୋଲ୍ ଗୋଲ୍ ହଲ୍‌ଦି ସାବିତ୍ରୀ ଆଉ ସତ୍ୟବାନ କହିକରି ନାଁ ଦେଇକରି ତାଙ୍କୁ ବି ପୂଜା କରିପାରବେ। ତ ଇ ପ୍ରକାରରେ ଇ ପୂଜାକେ ଆମେ କରସୁଁ, ଆମର୍ ଇନ ହେନ୍ତା କରସୁଁ। ଆଉ ମୁଇଁ ଇଥର କି ଜାନେ କହି ନା ପାରେଁ କରମୁ କି ନା କରୁଁ ବୋଲିକରି, କାଁଜେ ବେଲେ କୋରୋନା ଲାଗି ତ ଇହାଦେ ଗୁଟେ ନ ସବେ ଗୁହୁଡ଼ା ଗୁହୁଡ଼ା ରହେବାରଟା ମନା ହେଇଛେ। ତ ଦେଖମା, ଯଦି କର୍ମା ବେଲେ ତ ସେୟାର କର୍ମି, ଆଉ ନା କର୍ମା ବେଲେ ଦେଖମା କେନ୍ତା ହେବା ଯେ। ତ ବାସ୍ ଇ ପ୍ରକାରରେ ଇ ପୂଜାଟା ହେସି। ଆଉ ଅଧେ ଲୋକ୍ ଭାବୁଥିବେ କି ଇଟା ସବୁ ଆମର୍ ଦେହାତି ଲୋକର୍ ଚାଲ୍ ଚଲନ୍ ଏ, ହେଲା। ଲେକିନ୍ ଦେଖ, ଦେହାତି ନୁହେଁ, ସେ ଗୁଟେ ଶ୍ରଦ୍ଧା ଆଉ ଗୁଟେ ସମାଜରେ ଯେନ୍ ଜିନିଷଟା ଚଲିଛେ, ସେଟାକେ ମାନବାର୍ ଆମର୍ କର୍ତ୍ତବ୍ୟ ଆଏ, ଯେହେତୁ ଆମେ ସମାଜରେ ରହୁଛୁଁ। ତ ଇଟା ଯିଏ କହି ବି ପାରବେ ଦେହାତିଆ ବୋଲିକିରି, ଓହ, ଆଜକାଲିର୍ ଦୁନିଆ ଥି କିଏ ସତୀ ସାବିତ୍ରୀ? ହଁ, ମୁଇଁ ବି ହଁ କହୁଛେଁ ସେଟା, କି ଆଜକାଲିର୍ ଦୁନିଆ ଥି ସତୀ ସାବିତ୍ରୀ କେହି ନୁହନ୍। କାଁଜେ ବେଲେ ସକାଲ ପାଏଲେ ନିଜର୍ ବରମାନଙ୍କୁ ସମସ୍ତେ ହୁଡ଼ୁଛନ୍, କୁଦୁଛନ୍, ସବେ ଗାଏଲ୍ ଦଉଛନ୍। ଆଉ ଇଟା ନା କଲ, ସେଟା ନା କଲ, ଏନ୍ତା ସେନ୍ତା। ତ ହେନ୍ତା ତ ହେଇ ନାଇଁ ପାରେ, ଲେକିନ୍ ଯେନ୍ଟା ଲୋକ୍ ମାନୁଛନ୍ ସେଟାକେ ଦିଖାବା ହିଁ ସହି, ଲେକିନ୍ କରବାର୍‌କେ ପଡ଼୍ସି। ତ ବସ୍ ସେଇଟା। ଆଜିର୍ ଭିଡିଓଟା କେନ୍ତା ଲାଗଲା ଆପଣମାନେ ବତାବେ। ବହୁତ ଲମ୍ବା ହେଇଯାଇଥିବା ନା ଭିଡିଓଟା। ଆଉ ବାସ୍ ଏନ୍ତା କରିକିରି ଆପଣମାନେ କରବେ। ଷୋଲ ସିଙ୍ଗାର ହେବେ, ନାରୀମାନଙ୍କର ସେଦିନେ, ଲେଡ଼ିଜ୍‌ମାନଙ୍କର ଦିନ ଏ। ତ ଯାହା ପାରୁଛନ୍ ହେଲା, ମେହେନ୍ଦି, ଚୁଡ଼ି, ସିନ୍ଦୁର, କଜଲ, ହେଦିନେ ପୁରା ଗୁଟେ କନିଆ ଟୁକେଲ୍ ବାଗିର୍ ସଜ ହେବେ। ଆଉ ମସ୍ତ ନିଜର ବର ଲାଗି କରବେ। ବର୍ଷେ ଥି ଯେତେ ଦିନ ଗାଏଲ୍ ଦଉନ୍ କି ଯେତେ ଜାଣା କରୁନ୍, ଲେକିନ୍ ଦିନେଟେ ପୂଜା କରବାର୍‌କେ ହିଁ ପଡ଼ବା। ଆଉ ଯେନ୍ ମାନେ କରସନ୍, ଯେନ୍ ମାନେ ମାନସନ୍। ତ ଚାଲ, ଆଜିର ଭିଡିଓଟା ଏନ ଏଣ୍ଡ କରୁଁ। ଆଶା କରୁଛେଁ ଭଲ୍ ଲାଗବା, ଭଲ୍ ଲାଗିଥିଲେ ଲାଇକ୍‌ଟେ କରବେ। ଚ୍ୟାନେଲ୍‌ରେ ନୂଆ କେହି ଅଛନ୍ ବୋଲେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରବେ, ସେୟାର କରବେ। ରଖୁଛେଁ, ଦେଖା ହେମା ନେକ୍ସଟ ଭିଡିଓରେ। ଆଉ ଟାଟା।